ଲୋକ୍ ଦେଖୁଛନ୍, ସୋସିଆଲ ମିଡିଆରେ ଦେଖୁଛନ୍। ନ୍ୟାୟ ନୀତି ମନୁଷ୍ ସାଙ୍ଗେ ନାଇଁ ରହେଲେ ଧର୍ମ ଦରବାର ଅଛେ, ଯେ କେନ୍ସିନୁ ନ୍ୟାୟ ନାଇଁ ପାଏଲେ ଶେଷକେ ଭଗବାନ ଅଛେ ବୋଲିକରି ଲୋକ୍ କହେସନ୍। ଆପଣ ଭଗବାନ ଉପରେ କେତେ ବିଶ୍ୱାସ ରଖିଛନ୍? ନାଇଁ ଆଜ୍ଞା, ମୁଇଁ ପୁରା 100% ବିଶ୍ୱାସ ରଖିଛେଁ ଆଜ୍ଞା। ଭଗବାନ ହିଁ ଅଛେ। ମାନେ ମୁଇଁ ତ ଯେତ୍କି ରେ କ୍ଷମା ମାଗଲି, ଯେତ୍କି ଜୁହାର କଲି ନ, ଯେତ୍କି କଲି ନ, ତାହେଲେ ମୁଇଁ ଭଗବାନକେ ଆଶ୍ରା କରି ଚଲୁଛେଁ ଆଜ୍ଞା। ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଆଜକା ସକାଲୁ ସକାଲୁ ଆମର୍ ପାଖ୍କେ ପହଞ୍ଚି ଯାଇଛନ୍ କଏନମୁଡ଼ା ଗାଁର ଶୁଭାରାମ ଆଜ୍ଞା। ଯେ ସେ ବାରମ୍ବାର କାଁ କରି ଆମର୍ ନିକେ ଆଉଛନ୍, ସେ ଭିତରେ ସତ୍ୟତା ରହୁଛେ କି ନାଇଁ ରହେବାର୍, ଲୋକ ଆମକୁ ପ୍ରଶ୍ନ କରୁଛନ୍ ଯେ ଦୁଇ ପାଖର କଥାକେ ଆପଣ କାଏଁ ନାଇଁ ଦେଖାବାର୍, ଗୁଟେ ତରଫିଆ ଦେଖଉଛନ୍ ବୋଲିକରି ଆମର୍ ନିକେ କମେଣ୍ଟ ଆଉଛେ। ହୁଡ଼ା କୁଦା ବି କିଛି ଆଜ୍ଞା କରୁଛନ୍, ତର୍ଜମା କରୁଛନ୍। ସେଇ ଆଜ୍ଞା କାଁ କରି ବାରମ୍ବାର ଆମର୍ ନିକେ ଆଉଛନ୍, ଘଟଣାର ସତ୍ୟତା ଅଛେ କି ନାଇଁ ନ, ତାହାକୁ ରୋକଠୋକ ପଚରା ହେବାର୍ ଆପଣମାନଙ୍କର ସାମ୍ନାରେ ରହେବା। ଆର୍ ମୁଇଁ ଆଗରୁ ସୂଚେଇ ନଉଛେଁ ମୋର ପ୍ରିୟ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଯେ ଶୁଭାରାମ ବାବୁ ଆମର ଗୁଆଦିଆ ବନ୍ଧୁ ନୁହେସନ୍ କି 10 ବର୍ଷର ପୁରୁଣା ଆମର ତାକର ସାଙ୍ଗେ ରିସ୍ତା ନାତା ନାଇଁ ନ। ସତ୍ୟତା ଭିତରେ ଲୁକିକରି ଥିବାର ଆମେ ଦେଖିଛୁ। ସେଇ ଦୃଷ୍ଟିରୁ ଆପଣମାନଙ୍କର ସାମ୍ନାରେ ଗାଁ ମା ବୁଝବା ସେଇ କଥାକେ, ଆର୍ ପେକା ସାଙ୍ଗେ ଆପଣମାନେ ପଟି ରଟିକରି ରହେବେ, ଇ ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ନେଇକରି ବାରମ୍ବାର ଭିଡିଓଟା ଛଡ଼ା ଯାଉଛେ। ନାଇଁ ତ କଏନମୁଡ଼ାର କୌଣସି ଲୋକର ସାଙ୍ଗେ ମୁଇଁ ପରିଚିତ ନୁହେସେ, କାହାରି ସାଙ୍ଗେ ଉଚା ନିଚା ଦେଖାବାର ମୋର କର୍ତ୍ତବ୍ୟ ନୁହେସେ। ଯାହା ବି ପଚରାମୁ, ରୋକଠୋକ ପଚରାମୁ, ଆର୍ ଆମେ ତାକରନୁ ସତ୍ୟତା ଆଶା କରମୁ। ଆମର ସାଙ୍ଗେ ଅଛନ୍ ବର୍ତ୍ତମାନ କଏନମୁଡ଼ା ଗାଁର ଶୁଭାରାମ ଆଜ୍ଞା। ଶୁଭାରାମ ଆଜ୍ଞା, ଆମେ ଆପଣଙ୍କୁ ଆଜିର ଇ ଅଧ୍ୟାୟକେ ସ୍ୱାଗତ ଜଣାଉଛୁ ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ଆପଣ ଯେନ୍ ବାର ବାର ଆମର ନିକେ ଆଉଛନ୍, ଆଜ୍ଞା। ବାର ବାର ଭିଡିଓ ବାହାରୁଛେ, ଆଜ୍ଞା। ତ ଆପଣଙ୍କର ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟଟା କାଣା ରହୁଛେ ଆଜ୍ଞା? ଆଜ୍ଞା, ଇଟା ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ରହୁଛେ ଆଜ୍ଞା, ବାର ବାର ଆସବାରଟା। ମୁଇଁ ଗାଁ ମାନ୍କେ ଗୁଟେ ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ କରୁଛେଁ ଯେ ମୁଇଁ ଗାଁରେ କେନ୍ତା କରି ମିଶମି ବୋଲିକରି। ଆରୁ ମୁଇଁ ସେତ୍କି ଦିନ ଲାଗି ଇଟା, ଯେହେତୁ ମୁଇଁ ଚାର୍ ପାଞ୍ଚ ଥର କ୍ଷମା ମାଗଲି ନ ଗାଁ ଥି, ସେମାନେ ମତେ ଗାଁରେ ମିଶାବାର୍ ଲାଗି ନାଇଁ ଚାହେବାର୍, ତାହେଲେ ମୁଇଁ ଆପଣଙ୍କର ନିକେ ଆସିକରି ଇତି ଭିଡିଓ ମାଧ୍ୟମରେ ବି ମୁଇଁ ତାହାକୁ ଶୁନେଇକରି ମୁଇଁ କେନ୍ତା କରି ଗାଁରେ ମିଶମି ବୋଲିକରି, ମୁଇଁ ଗାଁ ମା ବୋଲିକରି ମିଶମି ବୋଲିକରି ତାକୁ ବାର୍ତ୍ତା ଶୁନଉଛେଁ ଆଜ୍ଞା। ଗାଁର ଲୋକକୁ ଯେହେତୁ ଆପଣ କଥା ନାଇଁ ହେଇ ପାରବାର୍, ଆଜ୍ଞା। ସେ ଦୃଷ୍ଟିରୁ ଭାବର ଆଦାନ ପ୍ରଦାନ ଲାଗି ବୋଲିକରି, ଆଜ୍ଞା। ଆପଣ ଏ ଭିଡିଓ ମାଧ୍ୟମରେ ଗାଁକେ ଆପଣ ଶୁନଉଛନ୍, ଆଜ୍ଞା। ଯେ ମୁଇଁ ଗାଁରେ ମିଶବାର୍କେ ଚାହୁଁଛେ ବୋଲି। ଆଜ୍ଞା। ଇଟା ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ରହୁଛେ। ଆଜ୍ଞା। ମତେ ଆପଣଙ୍କର ଅଞ୍ଚଳର ବିଭିନ୍ନ ଲୋକମାନେ କମେଣ୍ଟ କରୁଛନ୍, ଗାଲି ଗୁଲଜ କରୁଛନ୍, ଆଜ୍ଞା। ଯେ ଦୁହି ପାଖର କଥାକେ ଦେଖିକରି ତମେ କାହେ ନାଇଁ ଛାଡ଼ବାର୍, ଆର୍ ଗୁଟେ ନେହେଲା ଲୋକ ଗୁଟକର ସାଙ୍ଗେ ଭେଟ ଘାଟ ପଡ଼ିକରି ଯେନ୍ କଥା କହୁଛେ ସେ କଥାକେ କେନ୍ତା ଛାଡ଼ି ନଉଛ ବୋଲିକରି ଯେନ୍ କହୁଛନ୍, ଇ ଯେନ୍ ବଦନାମଟେ ହଉଛି, ଆଜ୍ଞା। ଆପଣଙ୍କର ଗାଁ ଯାକିର ଲୋକ କାଣା ଅନ୍ୟ ଲୋକ କାଣା ଆଜ୍ଞା? ନାଇଁ ଆଜ୍ଞା, ଏଟା ଉଦ୍ଧବ ବାରିକ ଯେନ୍ ଅଛେ, ଗାଁର ଗୁଟେ ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟ ଆଜ୍ଞା, ସେ ବ୍ୟକ୍ତି ଆସିଥିଲା ମା ତାରିଣୀ ମନ୍ଦିର ନିକେ। ଇନ ସବେ ବସିକି ଥିଲା ରହିଲୁ। ସେନ ଗାଁ ମାକେ ମୁଇଁ କହେମି, ଗାଁର ଦୁଇ ଚାର ପାଞ୍ଚ ଲୋକ ଆନିକିରି ଆସମି ଆରୁ ଇନକେ ଇନ ଭିଡିଓ ତିଆର କର୍ମା ବୋଲି ସେ କହେଲା। ଆଉ ସେ ଏତ୍କି ଦିନ ତକ୍ ବି ସେ ଭିଡିଓ ତିଆର କରବାର୍ ଲାଗି ନାଇଁ ବି ଆସବାର୍ ଓ ନାଇଁ ବି ଆସବାର୍। ଆପଣ ଯେନ୍ ଭିଡିଓ ମାଧ୍ୟମରେ ଖାଲି ଜଣାଉଛନ୍ ଜୀବନ ପ୍ରତି ବିପଦ ଅଛେ, ଅମକା ଲୋକ ଢିମକା କରୁଛେ ବୋଲିକିରି। ଆଜ୍ଞା। ଆପଣ ସରକାରୀ ଦରବାରୀକେ କାହିଁକି ନାଇଁ ଯିବା? ନାଇଁ ଆଜ୍ଞା, ଏଟା ମୁଇଁ କଲେକ୍ଟରଙ୍କୁ ଗୁଟେ ବି ଲିଖିତ ଆକାରେ ଦେଇଛେଁ ଯେ, ମୁଇଁ ଲିଖିତ ଆକାରେ ଦେଇଛେଁ ଯେ ଯେନ୍ କିଛି ଜଣ ଦୁ ଅଛନ୍, ପାଞ୍ଚ ଛଅ ଜଣ ଅଛନ୍, ଇମାନେ ତାକର୍ ହିସାବେ ମତେ ଗୁଟେ ଘରିଆ କରିଛନ୍, ଗାଁ ମାର ସମସ୍ତେ ନୁହନ୍। ଆଉ ମୁଇଁ କଲେକ୍ଟରଙ୍କର ନିକେ ଯେତେବେଲେ ଗଲି, କଲେକ୍ଟର ମୋଟେ ଗୁରୁତ୍ୱର ସହିତ ନେଲେ, ଆରୁ ସିଧା ସ୍କାନ କରିକରି ପଠାଲେ, କେନ୍ ଆଜ୍ଞା ନେ କହି ନାଇଁ ପାରେ। ଆଉ ଏଟା ସିଓର କର୍ମା ବୋଲି ମତେ ଗୁଟେ ପ୍ରତିଶ୍ରୁତି ଦେଲେ, କର୍ମା ବୋଲିକରି। ଆରୁ ମୁଇଁ ଆଜ୍ କଲେକ୍ଟରଙ୍କୁ ବି ନିବେଦନ କରୁଛେଁ ଯେ ଟିକେ ଜଲ୍ଦି କରି କଲେ ଭଲ୍ ହେତା ବୋଲିକରି ମୁଇଁ ଆପଣ ଯେନ୍ ଲେଖାଟା ଇଟା ଦେଇଛନ୍, ଆଜ୍ଞା। ଇ ଲେଖାକେ ସାର୍ବଜନୀନ କରି ପାରବେ, ଆମକୁ ଦେଇ ପାରବେ, ଆମେ ଦେଖେଇ ପାରମୁ କେଁ? ହଁ ଆଜ୍ଞା, ମୁଇଁ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଲିଖିତ ଆକାରେ ଦେଇଛେଁ। ଯେନ୍ ଛଅ ସାତ ଲୋକ ଅଛନ୍, ତାକୁ ଡାଇରେକ୍ଟ ମୁଇଁ ଲେଖିକରି ଦେଇଛେଁ ଯେ ମୁଇଁ କଲେକ୍ଟରଙ୍କୁ ସିଧା କହିଲି ସେନୁ ଯେ ଆଜ୍ଞା, ମତେ ଇମାନେ ମାନେ ମତେ ଧମକ ଚମକ ଦଉଛନ୍, ଥରେ ଅଧେ ପିଟି ବି ନେଲେ ନ, ତାହେଲେ ମତେ ନ୍ୟାୟ ଦେଉଁ ବୋଲି ଯେ ମୁଇଁ ସିଓର କର୍ମି ବାବୁ, ତୁଇ ଚିନ୍ତା ନାଇଁ କର୍ ବୋଲିକରି ମତେ ପ୍ରତିଶ୍ରୁତି ଦେଲେ। ମୁଇଁ ଯେନ୍ ଯେନ୍ ମାନେ ଇଥି ମତେ ଧମକ ଚମକ ଦେଇଛନ୍, ମାରପିଟ କରିଛନ୍, ମୁଇଁ ତାକର୍ ନାଁ ଦେଇଛେଁ ଇଟା କଲେକ୍ଟରଙ୍କୁ। ଆଉ ମୁଇଁ କଲେକ୍ଟରଙ୍କୁ କହିଲି ଯେ ଯଦି ଇଟା ନାଇଁ କଲେ ଆଜ୍ଞା, ଆମକୁ ଇଚ୍ଛା ମୃତ୍ୟୁ ଦଉନ୍ ବୋଲିକରି ମୁଇଁ ତାହାକୁ ନିବେଦନ କଲି ଯେ ବାବୁ, ତ ହେନ୍ତା କଥାଟେ କେନ୍ତା କୁହାବୁଲା କରୁଛୁ, ତାହେଲେ ମୁଇଁ ତତେ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ହିସାବେ ନ୍ୟାୟ ଦେମି ବୋଲିକରି ମତେ କଲେକ୍ଟର ଆପଣ ଆଜ୍ଞା ଖାଲି ଲେଖି ନେଇଛନ୍, ଇଚ୍ଛା ମୃତ୍ୟୁ ସରକାରକେ ଯେନ୍ ମାଗିଛନ୍, ଆପଣଙ୍କୁ ବାଧୁଛେ ବୋଲି ମାଗୁଛନ୍। ଆଜ୍ଞା। ଯେ ପ୍ରକୃତରେ ଲେଖି ନେଇଛନ୍ କି ଦର୍ଶକ ସାମ୍ନାରେ କହୁଛନ୍, କିମ୍ବା ଯଦି ନ୍ୟାୟ କିଛି ନାଇଁ ମିଲଲା, ଆଜ୍ଞା। ପ୍ରକୃତରେ ଆପଣ ମରବାରକେ ଚେଷ୍ଟା କରୁଛନ୍ କେଁ? ଆଜ୍ଞା, ମୁଇଁ ସିଧା ସେନୁ କହେଲି ଆଜ୍ଞା, ଯେ ଆଜ୍ଞା, ଆପଣ ତ ଢୁକଲା ବେଲେ ତ ଆପଣ ଇଟାକେ କିଛି ଇନକ୍ୱାରି ନାଇଁ କରବା ଯେ କିଛି ଚେକ୍ ନାଇଁ କରବାର। ଯଦି ବି ତାମାନେ ଭିତରକେ ପଏଜନ ଧରିକରି ଆସଲା, ଆପଣଙ୍କର ମୋର୍ ସାମ୍ନା ଥି ତ କ୍ୟାମେରାଟା ଦିଶୁଛେ ଆଜ୍ଞା, ଡାଇରେକ୍ଟ ପିଇ ନେଲେ କାଣା ଅସୁବିଧା ହେବା ଆଜ୍ଞା? ମୁଇଁ ଯେହେତୁ ଚାର୍ ଚାର୍ ଥର, ପାଞ୍ଚ ପାଞ୍ଚ ଥର ଆଇଲି ନ ବୋଲି, ବାବୁ ଏନ୍ତା କଥା ନାଇଁ କୁହାବୋଲା କରବୁ, ଏଟାକେ ଆମେ ସିଓର କରମୁ। ଆର୍ ଏଟା ବୋଲିକରି ସ୍କାନ କଲେ, ଆରୁ ସିଧା କେନ୍ ଆଜ୍ଞା ନେ ପଠାଲେ, ସେଟା ମୁଇଁ ତ ନାଇଁ ଜାନି। ତ ସେମାନେ ମୋରଟାକେ କଥାକେ ଗୁରୁତ୍ୱର ଆକାରେ ନେଲେ ଆଉ ହେବା ବୋଲି ମୋର୍ ଆଶା ଅଛି। ଜିଲ୍ଲାପାଳ ଆପଣଙ୍କର କଥାକେ ଗୁରୁତର ସହିତ ନେଇଛନ୍, ଆଜ୍ଞା। ଆର୍ ପ୍ରତିଶ୍ରୁତି ଦେଇଛନ୍ ନିଶ୍ଚିତ ହିସାବେ ଏଟା ସମାଧାନ କର୍ମା ବୋଲିକରି। କର୍ମା ବୋଲିକରି। ଇ ଜାଗାରେ ଆପଣ ଲିଖିଛନ୍ ଆଜ୍ଞା, ଖାଲି ବିଷୟଟା ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କର ସାମ୍ନାରେ ଥୁଇ ନଉଛେଁ, ମୋର ପ୍ରିୟ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ। ସ୍କ୍ରିନ୍ ସାମ୍ନାରେ ବି ଆପଣମାନେ ଦେଖବେ। ଖାଲି ଜଷ୍ଟ ବିଷୟଟା କଲେକ୍ଟରକେ ଯେନ୍ଟା ଲିଖିଛନ୍, ରିସିଭ କରେଇଛନ୍ କଲେକ୍ଟର ଅଫିସରେ, ଯେ ଆଜକୁ 9 ବର୍ଷ ହେବ ମୋତେ ଓ ମୋର ପରିବାରରୁ ଗାଁରୁ ନିଆଁ ପାଣି ବାସନ୍ଦ କରିବା, ଆପଣଙ୍କୁ ଲିଖିତ ଆକାରରେ ଚାରି ଥର ଜଣେଇବା, ଆପଣଙ୍କ ଅଫିସ ସାମ୍ନାରେ ସପରିବାର ଅନଶନ କରିବା, ଭଟଲି ଥାନା ବାବୁ ଆଇଆଇସିଙ୍କର ବ୍ୟକ୍ତିଗତ ଆକ୍ରୋଶର ଶିକାର ହେବା, ଯଦି ମୋତେ ନ୍ୟାୟ ନ ମିଳେ ଇଚ୍ଛା ମୃତ୍ୟୁ ପ୍ରଦାନ କରିବା ସମ୍ବନ୍ଧେ। ଏଇଟା ଆପଣ ଲିଖିଛନ୍ ତ ଆଜ୍ଞା? ଆଜ୍ଞା, ମୁଇଁ ଲିଖିଛେଁ ଏଟା ଆଜ୍ଞା। ଇ ଜାଗାରେ ଯେନ୍ ଆପଣ ଲିଖିଛନ୍ ଯେ ନିଆଁ ପାଣି ତ ବାସନ୍ଦ ହେଇଛେ, ହେଇଛେ, ଆପଣ କଲେକ୍ଟର ଅଫିସରେ ଅନଶନ ବି କରିଥିଲେ କେଁ? ଆଜ୍ଞା, କରିଥିଲୁ ଆଜ୍ଞା। ସେ କାଣା କହିଥିଲେ ସେ ସମୟରେ? ସେମାନେ ମତେ କହିଥିଲେ, ପ୍ରତିଶ୍ରୁତି ଦେଇଥିଲେ ଯେ ଇଟାକେ ଆମେ 7 ଦିନ ଭିତରେ କରିନବୁ ବୋଇଲେ, ସେ ଭିତରେ କୋଡ୍ ଅଫ କଣ୍ଡକ୍ଟ ଲାଗଲା ବେଲକେ ସେନୁ କୋଡ୍ ଅଫ କଣ୍ଡକ୍ଟ ଲାଗଲା, ନିର୍ବାଚନ ଆସିଗଲା, ନାଇଁ ହେଇପାରିଲା। ନାଇଁ ହେଇପାରିଲା ଆଜ୍ଞା। ଇଥର ଯେନ୍ ଭେଟ ପଡ଼ଲେ ଆପଣଙ୍କୁ ପ୍ରତିଶ୍ରୁତି ଦେଇଛନ୍। ଆଜ୍ଞା। ଆଚ୍ଛା, କଲେକ୍ଟର ଯଦି ଆପଣଙ୍କର କଥା ଜିଲ୍ଲାପାଳ ନାଇଁ ଶୁନଲେ, ଆଜ୍ଞା। ଆପଣ କାଁଟା କରବେ? ଆଜ୍ଞା, ଶୁନମି ବୋଲି ମତେ ପ୍ରତିଶ୍ରୁତି ଦେଇଛନ୍, ନା ହେଲେ ମୁଇଁ ତ, କରବେ ବୋଲି ମୋର ତ ପୁରା ଆଶା ଅଛି ଆଜ୍ଞା। ଆଇନ ଉପରେ ଭରସା ରଖିଛନ୍? ଆଜ୍ଞା, ମୁଇଁ ପୁରା ଆଇନ ହିସାବେ ଭରସା ରଖିଛେଁ। ଆପଣଙ୍କର ଗାଁର ଲୋକ କହୁଛନ୍ ଆଜ୍ଞା, ଦୁହି ପକ୍ଷ କେ କାହିଁକି ନାଇଁ ଡାକବାର, ଗୁଟେ ଲୋକର କଥା ଶୁନୁଛୁ, କେତେ ପଇସା ଖାଇଛୁ, ଇଟା ସିଧା ସିଧା ଲିଖିକରି ଦଉଛନ୍। ତୁଇ ଚୁଠା ହୋ ବୋଲୁଛନ୍, ଲୋକ କମେଣ୍ଟ କରୁଛନ୍। ଆପଣ ପଇସା ପତ୍ରେ ମତେ ଘିନିଛନ୍ କେଁ ଆଜ୍ଞା? ନାଇଁ ଆଜ୍ଞା। ପଇସା ଦେବାର କିଛି ସତ୍ୟତା ରହୁଛେ? ନାଇଁ ଆଜ୍ଞା। ତ ଇ ଯେନ୍ ଆପଣଙ୍କର ଅଞ୍ଚଳର ଲୋକ କମେଣ୍ଟ କରୁଛନ୍ ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ଯେ ଆପଣଙ୍କୁ ସେମାନେ, ଯେହେତୁ ଆପଣ ସେହି ଅଞ୍ଚଳର ଲୋକ ହେ, ଆଜ୍ଞା। ଆପଣଙ୍କୁ କାଏଁ ନାଇଁ କହେବାର ସେମାନେ? ଆଜ୍ଞା, ସେମାନେ ଯଦି କମେଣ୍ଟ କରୁଛନ୍, ସେ ଆଜ୍ଞା ମାନେ ଭୁଲ ବଶତଃ ସେମାନେ କରୁଛନ୍, ସେମାନେ ବୁଝି ନାଇଁ ପାରବାର। ଯଦି ସେମାନଙ୍କର ଯଦି ଭୁଲ ତଥ୍ୟ ମେତାର ଲାଗୁଛେ, ଯେନ୍ 5-7 କିଲୋମିଟର ଭିତରେ ଅଛେ, ଆମର ଗାଁ କହେନ ମୁଣ୍ଡା ଅଛେ, ଆଖର ପାଖର ଲୋକମାନେ କମେଣ୍ଟ କରୁଛନ୍। ସେମାନେ ଯେନ୍ କମେଣ୍ଟ କରୁଛନ୍, ମୋର୍ ସାମ୍ନା କେ ବି ଆସତେ, ଶୋଭାରାମ ଭାଇ, ଏଇଟା ଏନ୍ତା ଯେନ୍ କରୁଛୁ, ତୁଇ ଯେନ୍ ଭୁଲ ଭିଡିଓ ମାନେ ଛଡ଼େଇ ବୁଲଛୁ, କହୁଛୁ, ଏଇଟା ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଭୁଲ ବୋଲି ସେମାନେ କହେବାର କଥା। ତାକର ସାହସ ନାଇଁ ହେଇପାରବାର ବୋଧ ହୁଏ ମୋର୍ ନିକେ ଆବାର୍ ଲାଗି। ଆରୁ ଯେନ୍ କମେଣ୍ଟରେ ଯାବତୀୟ ଲେଖାପଢ଼ା କରୁଛନ୍, ଇଟା ଭୁଲ ହେ। ଇଟାକେ ନିଜେ ଟିକେ ବୁଝବାର କଥା, ପାଠ ସାଠ ପଢ଼ଲା ଲୋକମାନେ। ଆରୁ ତାହେଲେ ବି ଯେନ୍ କରିଛନ୍ ଟା, ଇଟା ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଆମେ ନିନ୍ଦା କରୁଛୁଁ। ଇଟା ଭୁଲ ସେମାନେ ତଥ୍ୟ ଦଉଛନ୍। ପାଠ ସାଠ ଟିକେ ପଢ଼ିକରି କମ ସେ କମ ଭିଡିଓ କେ ଭଲ କରି ଟିକେ ଚିନ୍ତା କରି ଦେଖବାର କଥା। ଆଉ ଇଟା ସେମାନେ ୟୁଟ୍ୟୁବର ଆଜ୍ଞାକୁ ନାଇଁ ହୁଣବାର, ଇଟା ମତେ ହୁଣୁଛନ୍। ସେମାନଙ୍କର ଯେନ୍ ହୁଣୁଛନ୍ ଟା, ତାକର ଯଦି ସତ୍ ସାହସ ଅଛେ, ଆସିକରି କ୍ୟାମେରା ସାମ୍ନାରେ ହଉ। କ୍ୟାମେରା ସାମ୍ନାରେ ଏତେ ବେଲା ଉଦ୍ଧବ ବାରିକ କେ କହିଲେ ହେଲକେ ସେ ଗାଁର ମୁଇଁ ଭଦ୍ର ବ୍ୟକ୍ତି ଲୋକମାନଙ୍କୁ ଧରିକରି ଆନମି ବଏଲା ଆଉ କହେଲା, କିନ୍ତୁ ଆଜ୍ ଦିନ ତକ ବି ସେ କ୍ୟାମେରା ସାମ୍ନା କେ ନାଇଁ ଆନବାର। ଆଉ ସେ ନିଜେ ମତେ କହିନେଇଛେ ଯେ ଇଟା କହେନ ମୁଡ଼ାରେ ତୁଇ ଯଦି କିଛି ଆଇନର ଆଶ୍ରୟ ନେ, କହେନ ମୁଡ଼ାରେ ଆମେ ନାଇଁ ମେସୋ ବୋଲି ସେ ମତେ ରୋକଠୋକ ଶୁନେଇ ବି ନେଇଛେ। ବଏଲେ ମୁଇଁ ସେଟା ଗୁହାରି କରୁଛେଁ, ମୁଇଁ ଗାଁ ମାକେ ଯେ କେନ୍ତା କରି ହେଇପାରବା ବୋଲିକରି ମୁଇଁ ଆଜ୍ ଦିନ ତକ ବି ଆଇନ କାନୁନର ଆଶ୍ରା ନାଇଁ ନେଇକରି କେନ୍ତା କରି ଗୁଟେ ସମାଧାନ ହେଇଯିବା ବୋଲିକରି ସେଟା ଗୁଟେ ଚିନ୍ତା କରୁଛେଁ। ଯେତେବେଲେ ନାଇଁ ହେବା ବେଲକେ ମୁଇଁ ଆଇନର ଆଶ୍ରା ନେବା ଲାଗି ମୁଇଁ ବାଧ୍ୟ ହେମି। ଆପଣ ତ ସିଧାସଳଖ ସରକାର କେ ଲିଖିଛନ୍ ଯେ ଯଦି ଆପଣଙ୍କର ଦରବାରରେ ମତେ ନ୍ୟାୟ ନାଇଁ ମିଲେ, ମତେ ଇଚ୍ଛା ମୃତ୍ୟୁ ଦଉନ୍, ଆମର ପରିବାର ମରବାର କେ ଚାହୁଁଛୁଁ। ଆଜ୍ଞା। ଲିଖି ନେଲେ ଖାଲି ନା, ଏଟା ସରକାର କେ ଆପଣ ଧମକ ଦେଖେଇଛନ୍ କେଁ ଆଜ୍ଞା? ନାଇଁ, ନାଇଁ ଆଜ୍ଞା, ମୁଇଁ ଇଟା ଧମକ ନାଇଁ ସେ, ଇହାନି ବର୍ତ୍ତମାନ ଯଦି ନାଇଁ ହେଲେ ମୁଇଁ କରବା ଲାଗି ତ ବାଧ୍ୟ ହେମି ଆଜ୍ଞା। ଆଚ୍ଛା, ଯେନ୍ ଆଜ୍ଞା ମାନେ କହୁଛନ୍, ଆପଣଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ଉଦ୍ଧବ ବାବୁ କଥାବାର୍ତ୍ତା ହେସନ୍ କେଁ? ହଁ ଆଜ୍ଞା, ମୋର୍ ସାଙ୍ଗେ କଥାବାର୍ତ୍ତା ହେସି। ଇମାନେ ଭାବୁଛନ୍ ଆମର୍ ଗାଁ ଲୋକେ ଯେ ସେ ମତେ ଲୁକି ଛେପି କରି ମୁଇଁ ତୋର୍ ସାଙ୍ଗେ କଥା ହେମି, ସବୁ ଡାଟା ଦେମି ବୋଲି ମତେ ଆଗରୁ ପ୍ରତିଶ୍ରୁତି ଦେଇଥିଲା, କିନ୍ତୁ ସେ କାଣା କରସି, ତାର୍ ବିପରୀତ କରସି। ଆଜ୍ଞା, ଆପଣଙ୍କର ନୁ ଲାଇନ୍ ଦେଖଉଛନ୍, ସେନୁ ମୋଡ଼ ଦେଖଉଛନ୍। ଆଜ୍ଞା। ଆର୍ ସେହି ଆଜ୍ଞା କହୁଛନ୍ ଯେ ଇଏ ସାମ୍ବାଦିକତା ନୁହେଁ, ସେ ଓକିଲାତି କରୁଛି। ଆଜ୍ଞା, ସେମାନେ ଓକିଲାତି କରୁଛନ୍, ସେ ତାର୍ ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟଟା ଅଛେ, କିନ୍ତୁ ସେ ଡାଇରେକ୍ଟ ନାଇଁ କରେ, ଇନଡାଇରେକ୍ଟଲି ନି କିରେ ବୋଲିକରି ଯେନ୍ ଭାଇ ମାନକୁ ଇଟା କମେଣ୍ଟ କରୁଛନ୍ ତା, ଇ ଭାଇ ମାନେ ତାକର୍ ହିସାବେ ନାଇଁ ଲିଖବାର୍। ଇଟା ଉଦ୍ଧବ ତା ମାନେ ମଦ ପାଏନ୍ ପିଏଇକରି, ଯେହେତୁ ବିଜେଡି ପାର୍ଟିର ଲୋକ୍ ହେ, ତାର୍ ସବୁଦିନ ଏନ୍ତା ଗୁଟେ ଆଦତ ଅଛେ ମଦ ଶିକାର ଖାଇବାରଟା। ସେ ସେତ୍କି ଥିର୍ ଲାଗି ଇହାଚିନି ସେ କାଣା କରୁଛେ, ମଦ ଶିକାର ଏଥର ବନ୍ଦ ହେଇଯିବା, ବୋଧ ହୁଏ ବିଜେପି ପାର୍ଟିର ଲୋକେ ତାକୁ ଟିକେ ପ୍ରେସର ଦଉଥିବେ, ଯେହେତୁ ଭିଡିଓ ହଉଛେ। ବଏଲେ ସେ କାଣା ହଉଛେ, ମଦ ପାଏନ୍ ବନ୍ଦ ହେଇଯିବା ବୋଲିକରି ସେ ଭାଇ ମାନଙ୍କୁ, ସେମାନେ ମୁରୁଖ ସୁରୁଖ ଲୋକ୍ ଆନ୍, କିନ୍ତୁ ହୁଏତ ମୁଇଁ ଭାବୁଛେଁ ଯେ ସେମାନେ ମୋବାଇଲରେ ଲିଖି ନାଇଁ ଜାନୁଥିବେ, ଇ ଲିଖି ନଉଥିବା ଆଉ ବୋଧେ ଛାଡ଼ୁଥିବା ବୋଲି ମୋର ପୁରା 100% ମତେ ଆଶା ଲାଗୁଛେ ଆଜ୍ଞା। ଆମର ଗୁଟେ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ପ୍ରଶ୍ନ ରହୁଛେ ଆପଣଙ୍କୁ। ଆଜ୍ଞା। ଯେ ଗାଁର ଯେନ୍ ଭାଇ ମାନେ ବି କହୁଛନ୍, ଦର୍ଶକ ଆମର ଲାଗି ଭଗବାନ ହେ। ଆଜ୍ଞା। ଜଣକର ମନ ନାଇଁ ଚଲି ପାରଲା, ସେ ହୁଣ୍ଡଲା, ତାର ଦିହେ ହେ କୁକୁର ଗୁଣ ଥିବା ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା। ଯଦି ଋଷିର ଗୋଡ଼କେ କୁକୁର ଚାବି ନଉଛେ, ଋଷି ଥୁଡ଼େ କୁକୁର ଗୋଡ଼କେ ଚାବବା କେଁ? ସେହି ପ୍ରକୃତି, ଭଗବାନ ସେ ତାକୁ କୁକୁର ପ୍ରକୃତି ଦେଇଛେ, ଯେନ୍ ମାନେ ହୁଡୁଛନ୍। ଆଜ୍ଞା। ସତ୍ୟତା ଦେଖାବାର ମୋର କର୍ତ୍ତବ୍ୟ ହେ। ଆଜ୍ଞା। ଆପଣଙ୍କର ଗାଁର ତ ସମସ୍ତେ ଖରାପ ନାଇଁ ଥିବେ ଆଜ୍ଞା? ନାଇଁ, ନାଇଁ, ନୁହେସେ ଆଜ୍ଞା, ସମସ୍ତେ ଖରାପ ନୁହଁ। ନ୍ୟାୟ ନିଶ୍ଚିତ ରହୁଛେ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଗାଁରେ। ନାଇଁ, ମୁଇଁ ବି କିଛି ଲୋକ ପଚରୁଛେଁ ଆଜ୍ଞା, ଆମର ଗାଁର ବି ମାନେ ଭାବୁଛନ୍ ଯେ ଶୋଭାରାମ ସାଙ୍ଗେ କିହେ ନେନ ବୋଲି, ସେମାନେ ସାହସ ନାଇଁ ହେଇପାରବାର। ବର୍ତ୍ତମାନ ଯେନ୍ ପଚରୁଛେଁ, ଭିଡିଓ ଯେନ୍ ହଉଛେ, ଏଟା କାଣା କାଣା ହଉଛେ ଭାଇ ମାନେ ବୋଲି ଯେ ପଚରୁଛେଁ, ନାଇଁ ଦେଖୁଛନ୍, ଇମାନେ ସବୁ ଜାନୁଛନ୍, କିନ୍ତୁ ଚୁପଚାପ ରହୁଛନ୍। ଇମାନେ, ମୁଇଁ ଅନୁମାନ କରୁଛେଁ ଯେ ତାକୁ ସାହସ ନାଇଁ ହେଇପାରବାର, ଯେହେତୁ ଉଦ୍ଧବ ବାରିକ କହିଥିଲା ଯେ ମୁଇଁ ତାରିଣୀ ମନ୍ଦିର ସାମ୍ନା କେ ଆନମି ବୋଲୁଥିଲା, କହୁଥିଲା, ସେ ଭିତରେ ଭିତରେ ତାକର ଗୁଟେ ମତେ ଟିକେ ଟପିକ କେ ଆସି ଦଉନ ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା। ଦୁହି ପକ୍ଷ କରବାର ଆଗରୁ ମୁଇଁ ଆପଣଙ୍କର ଗାଁର ପହଲା ଫୋନ ନମ୍ବର ମତେ କାରଟା ଦେଲେ? ବିଶ୍ରବା ଚୌଧୁରୀ ଆଜ୍ଞା। ବିଶ୍ରବା ଆଜ୍ଞାଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ଲାଉଡ ସ୍ପିକର ଦେଇକରି କଥା ଆଜ୍ଞା ଦୀର୍ଘ 10 ମିନିଟ ତକ। ଆଜ୍ଞା। ସେ ଆପଣଙ୍କର ଗାଁର ମେମ୍ବର ଆନ୍। ଆଜ୍ଞା। ତାରପରେ ଉଦ୍ଧବ ବାବୁର ସାଙ୍ଗେ କଥା ହେଇଛେ 15-20 ମିନିଟ ତକ ଲାଉଡ ସ୍ପିକର ଦେଇକରି ଆପଣଙ୍କର ସାମ୍ନାରେ। ଆଜ୍ଞା। ସତ୍ୟତା କାଣେ, ତଥ୍ୟ କାଣେ ମୁଇଁ ବୁଝିଛେଁ। ଆଜ୍ଞା। ସେମାନେ କହିଛନ୍ ଆପଣ ମୁନୁଷ ମାରିଛନ୍ ବୋଲି। ଆଜ୍ଞା। ସେମାନେ କହିଛନ୍ ଗାଁର ଲୋକକୁ, ଗାଁର ମହିଳା ମା ମାନଙ୍କୁ କନିଆର ସମ୍ବୋଧନ ଦେଇଛେ ବୋଲି। ଆଜ୍ଞା। ସେମାନେ କହିଛନ୍ ବାହାରେ ଗୁସିଆ ଗୁଟେ କଥା କହେସି, ଆଜ୍ଞା। ଆର୍ ଗାଁ ନୁ ଯେତେବେଲକେ ମିଟିଂ ହେସି, ସାଇଡ ମାରି ନେସି। ଆଜ୍ଞା। ତାର ବାହାରେ ବାହାରେ ଯେନ୍ଟା ବି ଯେନ୍ ଆଜ୍ଞା ମାନେ ମତେ କହିଛନ୍, ସେହି କ୍ୱେଶ୍ଚନ ଏଇ ଆଜ୍ଞାକୁ କୁହା ହେଇଛେ। ଆଜ୍ଞା। ଯେନ୍ଟା ପୁଣି ଥରେ ମୁଇଁ ରିଭିଜନ କରବାର କେ ଚାହୁଁଛେ ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା। ଆପଣଙ୍କର ଗାଁ ଯଦି, ଆଜ୍ଞା, ଆପଣଙ୍କୁ ଯେନ୍ ରାସ୍ତାର ଡିସ୍ପ୍ୟୁଟ ଅଛେ, ରାସ୍ତା ଛାଡି ନେବେ ବଏଲେ ହଁ ବୋଲୁଛନ୍ କି ନାଇଁ ବୋଲୁଛନ୍? ଆଜ୍ଞା, ଆମେ ହଁ ବୋଲଛେ ଆଜ୍ଞା, 5 ବରଷ ହେଲାନ ଆଜ୍ଞା, ରାସ୍ତାକେ ଛାଡି ନେମି ବୋଲଛେ। ଯେତେବେଲେ ଆମେ ଛାଡି ନେମି ବୋଲିନେଲେ, ଇମାନେ କାଣା ଭାବୁଛନ୍ ତାକର ହିସାବଟା, ଯେ ଇ ତ ଛାଡି ନେମି ବୋଲାନ, କହେଲାନ, ଇ ତ ଇଥର ଆମକୁ ଡରଲାନ। ଆମେ ଇଥର ଯେନ୍ଟା କହେଲେ ଚଲବା, ଆମେ ମନକେ ମନ ତାମାନେ ଆଜ୍ଞା, ସେ ଡର ଭୟ ତାକର ପାପ ପୁଣ୍ୟ ସେମାନେ କମାବେ। ଆଜ୍ଞା। ଆପଣ ରାସ୍ତା ଛାଡବେ କି ନି? ହଁ ଆଜ୍ଞା, ମୁଇଁ ଛାଡି ନେମି ଆଜ୍ଞା। ଗାଁର ଲୁକେ ଯଦି ଜରିମାନା ଆପଣଙ୍କୁ ମାଗଲେ ଦେବେ କି ନି ଆଜ୍ଞା? ଆଜ୍ଞା, ଯେନ୍ଟା ମୁଇଁ ଯଥାଶକ୍ତି ହେବା ଆଜ୍ଞା, ମୁଇଁ ତାକୁ ଜରିମାନା ଦେମି। ଆଗରୁ ବି ଦୁଇଥରକୁ କରିକିରି 1000 ଲେଖା ତାକୁ ମେସେଇଛନ୍ ଆଜ୍ଞା ଦୁଇ ଲୋକକୁ। ସେଟା ହଉଛନ୍ ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟର ଭାଇ ବୁହେନ ଆନ୍ ବୋଲି ତାକୁ ମେସେଇଛନ୍। ନାଇଁ, ଆପଣଙ୍କର ଗାଁ ଆପଣଙ୍କୁ କେତେ ଟଙ୍କା ଦଣ୍ଡ ଦେବା, ଆଜ୍ଞା। ଆର୍ ଆପଣ କେତେ ଦେଇ ପାରବେ, ଆଜ୍ଞା। କିନ୍ତୁ ଦେମି ବୋଲିକିରି କହୁଛନ୍ କି ନାଇଁ ଦିଏ ବୋଲି? ନାଇଁ ଆଜ୍ଞା, ଦେମି ଆଜ୍ଞା। ତାର ବାହାରେ ଗାଁ ଯଦି କହେ ତୁଇ ଭୁଲ କାମ ମାନେ କରିଛୁ କି ଭୁଲ କଥା କହିଛୁ କି କୌଣସି ଗୁଟେ, ଗାଁଟା ମା ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା। ଗାଁକେ ମା ବୋଲସନ୍। ମା ବୋଲସନ୍ ଆଜ୍ଞା। ସେଇ ଗାଁ ଯଦି କହେ, ଆପଣ ମଥା ପାତିକିରି କ୍ଷମା ମାଗବେ କି ନି? ଆଜ୍ଞା, ମୁଇଁ ତିନ୍ ଥର କ୍ଷମା ମାଗଲିନ ଆଜ୍ଞା। ଥରେ ତ ବୋଇଲେ ଠିଆ ହେଇକିରି କରୁଛେ, ଏଇଟା ଅସମ୍ମାନ ହେଲା ବୋଇଲେ, ମୁଇଁ ଦୁଇ ଥର ପୁରା ଲାଞ୍ଛା ହେଇକିରି ଜୁହାର କଲିନ। ଭବିଷ୍ୟତରେ ଯଦି କହନ୍ ମାଗବେ କି ନି? ଆଜ୍ଞା, ମୁଇଁ କରମି ଆଜ୍ଞା। ଦୁଇ ନମ୍ବର ପକ୍ଷର ଆବଶ୍ୟକତା ଏଠୁ କାଣା ପଡୁଛେ ମୋର ପ୍ରିୟ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଯେ ଯେନ୍ କାମ ଭୁଲ ଯଦି କରିଛନ୍, ସେ କ୍ଷମା ମାଗମି ବୋଲଛନ୍, ଜରିମାନା ଦେମି ବୋଲଛନ୍, ରାସ୍ତା ଛାଡ଼ମି ବୋଲଛନ୍। ପତର ଫଡ଼ି ପୁଡ଼ାର କଥା ବି ଆପଣ ମାନେ ମତେ ତଥ୍ୟ ଦେଇଛନ୍ ଆଜ୍ଞା, କିନ୍ତୁ ଆରଟିଆଇ ତଥ୍ୟରେ ଡିଏଫଓ ନିଜେ ଦେଇଛନ୍, ମୋର ନୁ କାଗଜ ଅଛେ, ପ୍ରମାଣ ଦେଇଛନ୍ ଆପଣ ମତେ। ହଁ, ଅଛି ଆଜ୍ଞା। କେହି ଜଣେ ଅଜଣା ଦୁର୍ବୃତ୍ତ ଆସିକରି ପୁଡ଼େଇଛେ, ଆରଟିଆଇ ତଥ୍ୟ ଦେଇଛନ୍ ଡିଏଫଓ। ଯଦି ପତର ପୁଡ଼େଇଛନ୍, ସେ ଆପଣଙ୍କର ଗାଁରେ ଥାନାରେ ଅଭିଯୋଗ ବି ହେଇଛେ, ସେଇ ଥାନା ଆପଣଙ୍କୁ ଦୋଷୀ ପେଇଛେ କେଁ? ନାଇଁ ଆଜ୍ଞା, ନାଇଁ ପେଇ। ସେମାନେ କ୍ଲିନ ଚିଟ୍ ଦେଇଛନ୍। ଆଜ୍ଞା। ଆମେ ଯେନ୍ ପ୍ରକାରର ଆପଣ ମାନଙ୍କର ଦାବି ରଖିଛେ, ଗୁଟେ ବ୍ୟକ୍ତିର ସାମ୍ନାରେ, ତାକର ବି ପୁଅ ଝିଅ ଅଛନ୍, ତାକର ବି ବନ୍ଧୁ ବନିଷ୍ଠା ଅଛନ୍, ଆମେ ସିଧା ସିଧା କ୍ୱେଶ୍ଚେନ କରିଛୁଁ, ଆର୍ ସବୁ କ୍ୱେଶ୍ଚେନର ରୋକଠୋକ ଉତ୍ତର ଦେଇଛନ୍। ଯେନ୍ ଦର୍ଶକ ମାନେ କହୁଛନ୍, ଦୁଇ ପକ୍ଷର କଥା କାଁ ହେଲା ଯେ ନାଇଁ କହେବାର୍, ଆର ପାର୍ଟି କାଁ ଏଲିଗେସନ ଦେବେ, ରାସ୍ତା ନାଇଁ ଛାଡ଼ଲା, ମହିଳା ମା ମାନଙ୍କୁ କନିଆ ବଏଲା, ଯେତ୍କି ଯେତ୍କି ବି ଆପଣ ମାନେ କହିଛନ୍, ସବୁ କଥା ଆମେ କ୍ୟାମେରା ସାମ୍ନାରେ ପଚରେଇଛୁଁ। ଜଣେ କ୍ଷମା ମାଗମି ବୋଲଛେ, ଯେନ୍ ଦଣ୍ଡ ଦେବେ ସେ ଦଣ୍ଡରେ ମୁଇଁ ଦଣ୍ଡିତ ହେମି ବୋଲଛେ, ଗାଁ ନୁ ଜୁହାର ଭେଟ କରମି ବୋଲଛନ୍, ରାସ୍ତାଘାଟ ବି ଛାଡ଼ମି ବୋଲଛନ୍। ତଥାପି ବି ଆର୍ ଦୁଇ ନମ୍ବର ପକ୍ଷର ଆବଶ୍ୟକତା କାଣା ପଡୁଛେ ମୋର ପ୍ରିୟ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଯେ ଦୁଇ ନମ୍ବର ପକ୍ଷ ସେ ଯେନ୍ ଗାଁ ମାର ଲୋକ ଅଛନ୍, କହିପାରବେ କେଁ କ୍ୟାମେରା ସାମ୍ନାରେ ଯେ ଆଜକେ 9 ବରଷ ହେଲାନ ଆମେ ଗୁଟେ ପରିବାରକେ ଗାଁରୁ ନିଆଁ ପାଣି ବାସନ୍ଦ କରିଛୁଁ ବୋଲିକିରି? ତାକର ନୁ ଭିଡିଓ ପ୍ରମାଣ ଆପଣ ମତେ ଦେଖେଇଛନ୍, ମୁଇଁ ଏତ୍କି ବେଲ ତକ ନୁହେଁ ଛାଡ଼େ ତେଲ। ଯେ ଗୁଟେ ଦୁକାନକେ ତାକର ସ୍ତ୍ରୀ କିଣି ଯାଇଛନ୍, ଆର୍ ସେନୁ ମୁଇଁ ତମକୁ ନାଇଁ ଦିଏଁ ବୋଲି ଫିରା ହେଇଛେ, 5000 ଟଙ୍କା ଜରିମାନା ହେଇଯିବା। ଯେନ୍ ଜାଗାରେ 5000 ଟଙ୍କା ଦୁକାନକେ ଜରିମାନା ହଉଛେ ଶୁଭାରାମର ପରିବାରକେ ସାମାନ ଦେଲେ, ସେହି ଜାଗାରେ ଉଦ୍ଧବ ବାବୁର ଫୋନ ରେକର୍ଡିଂ ଅଛେ ମୋର ପାଖେ, ଯେ ତାକର ସାଙ୍ଗେ ଘଣ୍ଟା ଘଣ୍ଟା କଥା ହେଇଛନ୍, ମୋର ନୁ ପ୍ରୁଫ ଅଛେ ଆଜ୍ଞା। ତାରିଣୀ ମନ୍ଦିରକେ ଆଇଥିଲୁ, ଡାକିଥିଲୁ, ଦୁହି ଲୋକ ଭାବ ପ୍ରେମରେ କଥା ହଉଥିଲେ, ସାମ୍ନାରେ କହୁଛେଁ ମୁଇଁ। ସେଇ ଉଦ୍ଧବକେ କାଣା ଇହାଦେ ଦଣ୍ଡ ଦେବା କହେନମୁଣ୍ଡା ଗାଁ? ଇଟା ବି ଦୁଇ ପକ୍ଷର ବିଚାର ଯେନ୍ ମାନେ ମାଗୁଛନ୍ ସେଟା କରୁନ୍, ତାହାକୁ ବି ଗାଁ ପନ୍ନୁ ନିଆଁ ପାଣି ବାସନ୍ଦ କରାଯାଉ। ସେମାନେ ଗାଁର ମେମ୍ବର ହେବେ, ବଡ ବଡଖା ଲୋକ ଆନ୍, କମେଇଛନ୍ ଧମେଇଛନ୍, ଜାଏତ ଧାଏତ ତୁ ବଡ ଆନ୍ ବୋଲିକରି ତାକର ଲାଗି ଗୁଟେ ନିଆଏ, ଆର୍ ଶୁଭାରାମ ଲାଗି ଗୁଟେ ନିଆଏ। ଇଟା କେନ୍ ପ୍ରକାରର ପଲିଟିକ୍ସ ଆଜ୍ଞା? ଆର୍ ଆପଣ ମାନେ କହୁଛନ୍ ଦୁହି ପକ୍ଷର, ଆପଣ ମାନେ ଯେନ୍ ଭାବୁଛନ୍ ଲାଞ୍ଚ ଖଉଛେ କି ଅଉର କାଣା କରୁଛେ, ଦୈବୀ ଦରବାରରେ ନିୟମ କରବାର ଲୋକ ଆଜ୍ଞା। ଯେନ୍ ବ୍ୟକ୍ତି କ୍ୟାମେରା ଧରିଛେ ମୋର ଜନମ କଲା ସାନ ଛୁଆ, ସତ୍ ସାହସ ରଖୁଛୁ ଆମେ ଆପଣ ମାନଙ୍କର ସାମ୍ନାରେ। ଇ ଆଜ୍ଞାକର ଭିତରେ ଆମର ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ଇଟା ରହୁଛେ ଯେ କହେନମୁଣ୍ଡା ମୋର ନୁ 30 କିଲୋମିଟର ରାସ୍ତା ରହେଲାନ। ଆପଣଙ୍କର ଗାଁର କାହାକୁ ମୁଇଁ ନାଇଁ ଚିହ୍ନି, କାହାରିର ସାଙ୍ଗେ ମୋର ଦୁଶ୍ମନୀ ନାଇନ। ପ୍ରତ୍ୟେକ ଗାଁକେ ମା ବୋଲସନ୍ ଆର୍ ସବୁ ଗାଁରେ ନ୍ୟାୟ ନୀତି ଅଛେ। ନ୍ୟାୟ ଟିକେ ଦେବେ ଆର୍ ଇ ପରିବାର ଆପଣ ମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ମିଲିମିଶିକିରି କେନ୍ତା କରି ରହେବେ, ଆପଣ ମାନେ ସତ୍ୟତାକେ ବୁଝି ପାରବେ। ଇଟା ଆମର ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ରହୁଛେ କି ବାକି କଥା କିଛି ରହୁଛେ ଆଜ୍ଞା? ନା ଆଜ୍ଞା, ଆଉ ଗୁଟେ ଜିନିଷଟା ଅଛେ ଆଜ୍ଞା, ଯେ ଉଦ୍ଧବ ବାରିକ ଯେ ଗୁଟେ ଗାଁର ମେମ୍ବର, ସେ ମଦ ପି ଗଲା ଭାଟିକେ। ଗାଁର ଲୁକେ ବନ୍ଦ କରିଥିଲେ ନାମଯଜ୍ଞକେ, ଆର୍ ସେ ଦୁଇ ତିନ୍ ଜଣ ଯାଇଥିଲେ, ସେ ଦୁଇ ଲୋକ କ୍ଷମା ମାଗଲେ, ସେମାନେ ଗାଁରେ ଜୁହାର କଲେ। ଉଦ୍ଧବ ବାରିକ ମୁଇଁ ପାଞ୍ଚ ଖଣ୍ଡ ଗାଁ ଜମାମି ଯ ବଏଲା କହଲା, ମିଟିଂରୁ ସଭାରୁ ଉଠିକିରି ପଲେଇ ଗଲା ବି, କିନ୍ତୁ ଫେରି ପୁଣି ବି ତାହାକେ ତାମାନେ ଗାଁର ସଭାକେ ଡକା ହକା ହେଇକିରି ସବୁ କରୁଛେ ଆଜ୍ଞା। ସେ ମହାଜନ ଲୋକେ। ଆଚ୍ଛା, ଆପଣ ଯେନ୍ ଭିଡିଓରେ ତଥ୍ୟ ରଖୁଛନ୍ ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ଯେନ୍ ତଥ୍ୟ ବି ରଖୁଛନ୍, ଦର୍ଶକ ଦେଖୁଛନ୍, 200 ଦେଖୁନ୍, 400 ଦେଖୁନ୍, 10,000 ଦେଖୁନ୍, ଆଜ୍ଞା। ଯାହା ବି ଦେଖୁଛନ୍, ଆଜ୍ଞା। ଦର୍ଶକ ଭଗବାନ ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା। ସଭେ ତ ସମାନ ନାଇଁ ନା ଆଜ୍ଞା? ଆଜ୍ଞା। ଆପଣଙ୍କୁ କାଁ ହେଲା ଯେ ଲୋକ ନାଇଁ କହେବାର୍? ଆପଣଙ୍କର ଗାଁର ଲୋକ ମିଟିଂ କରି କରି ଭୁଲ ତଥ୍ୟ ତୁଇ କାଁ ହେଲା ଯେ ନ୍ୟୁଜ୍ ଦଉଛୁ ବୋଲିକରି କାଁ ନାଇଁ କହେବାର୍? ଯେନ୍ ମାନେ କମେଣ୍ଟ କରୁଛନ୍, ଆପଣଙ୍କର ଗାଁ ପାଖର ଲୋକ ଆପଣଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ କାଁ ନାଇଁ ଭେଟ ପଡବାର୍ ଆର୍ କହେବାର୍ ଯେ ତୁଇ ଭୁଲ ତଥ୍ୟ କାହିଁକି ଦେଖଉଛୁ ବୋଲି? ମୋର୍ ନିକେ କେନ୍ତା କହୁଛନ୍ ଆଜ୍ଞା? ଆଜ୍ଞା, ଇଟା ତ ଗୁଟେ କଥା ହଉଛେ ଆଜ୍ଞା, ଇ ତାକେ ସାହସ ନାଇଁ ହେଇ ପାରବାର୍ ମୋର୍ ନିକେ ଆସିକରି କହେବାର୍ ଲାଗି। କାଏଁଥିର୍ ଲାଗି ତାକର ପାଖେ କିଛି ପ୍ରୁଫ ନାଇନ। ଆଉ ମୁଇଁ ଯେତେବେଲେ ସବୁ ପ୍ରୁଫ ଦେଖିକରି ଦେଇ ନଉଛେଁ, ତାହେଲେ ଇତାକେ କହେଲେ ତ ଆମେ ନାଇଁ ପାରୁ। ଗୁଟେ ୟୁଟ୍ୟୁବରକେ ଆମେ ଯଦି ହୁଡ଼ଲା ବୋଲିକରି ଯେନ୍ଟା କରୁଛନ୍, ସେଟା ଗୁଟେ ଦୁଃଖର କଥା। ସେମାନେ ସେ ୟୁଟ୍ୟୁବରକେ ନାଇଁ ହୁଡ଼ବାର୍, ମତେ ହୁଡ଼ୁଛନ୍। ତାମାନେ ଯଦି ସତ୍ ସାହସ ତାକର ଅଛେ, ତାହେଲେ କ୍ୟାମେରା ସାମ୍ନାକେ ଆସିକରି କହୁନ୍ ଯେ, ଆଜ୍ ତାରିଣୀ ମନ୍ଦିରରୁ ମୁଇଁ କହୁଛେଁ, ସେମାନେ ଦୁହି ପକ୍ଷ ରହିକରି ଆମେ ମୁକାବିଲା ହେଇକରି କଲେ ଭଲ୍ ହେତା ବୋଲିକରି ମୁଇଁ ଦର୍ଶକ ମାନଙ୍କୁ ଜୁହାର କରୁଛେଁ। ଆମେ ନିମନ୍ତ୍ରଣ କରୁଛୁଁ ଆଜ୍ଞା, ଆମେ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଭିଡିଓରେ କହୁଛେଁ ମୋର ପ୍ରିୟ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଯେ ଉଭୟ ପକ୍ଷ ରହୁନ୍, ଆର ପାର୍ଟିର ବି କିଛି ଆଜ୍ଞା ମାନେ ଯଦି ଆସବେ, ଆମେ ବିଲକୁଲ, ବିଲକୁଲ ସାଦର ନିମନ୍ତ୍ରଣ କରୁଛୁ ଉଭୟ ପକ୍ଷର। ମୁଇଁ ନାଇଁ ଦେଖାଁ ବୋଇଲେ ଆପଣ କହୁଥିତେ, ମୁଇଁ ଖାଲି ଶୋଭାରାମର ଟପିକ ଦେଖାମୁ, ଇଟା ଯଦି ଆମେ କହୁଥିତୁ ଆମକୁ ବଦନାମ ଦେତେ। ସେ ଆଜ୍ଞା ବି ନିମନ୍ତ୍ରଣ କରୁଛନ୍, ମୁଇଁ ବି ନିମନ୍ତ୍ରଣ କରୁଛେ ଯେ ଯେନ୍ ମାନେ ବି କହୁଛନ୍ ଆପଣ ମାନେ ଆସୁନ୍, ଆପଣଙ୍କର ସତ୍ୟତା ବି ସମାଜର ସାମ୍ନାରେ ଦେଖାହେବା। ଆରେ ପିଠ ପଛେ ଥାଇକରି ବାଇଗନ ପାତଲଘଣ୍ଟା ଭାବିକରି ଯେନ୍ ପ୍ରକାରର ହୁଡ଼ୁଛନ୍, ସମାଜ ଦେଖୁଛେ, ଲୋକ ଦେଖୁଛନ୍, ସୋସିଆଲ ମିଡିଆରେ ଦେଖୁଛନ୍। ନ୍ୟାୟ ନୀତି ମନୁଷ ସାଙ୍ଗେ ନାଇଁ ରହେଲେ ଧର୍ମ ଦରବାର ଅଛେ। ଯେ କେନ୍ସିନୁ ନ୍ୟାୟ ନାଇଁ ପାଏଲେ ଶେଷକେ ଭଗବାନ ଅଛେ ବୋଲିକରି ଲୋକ କହେସନ୍। ଆପଣ ଭଗବାନ ଉପରେ କେତେ ବିଶ୍ୱାସ ରଖିଛନ୍? ନାଇଁ ଆଜ୍ଞା, ମୁଇଁ ପୁରା 100% ବିଶ୍ୱାସ ରଖିଛେଁ ଆଜ୍ଞା। ଭଗବାନ ହିଁ ଅଛେ, ମାନେ ମୁଇଁ ତ ଯେତ୍କି କ୍ଷମା ମାଗଲି, ଯେତ୍କି ଜୁହାର କଲିନ, ଯେତ୍କି କଲିନ, ତାହେଲେ ମୁଇଁ ଭଗବାନକେ ଆସରା କରି ଚଲୁଛେଁ ଆଜ୍ଞା। ଆଚ୍ଛା, ଇମାନେ ଯେନ୍ ଏଲିଗେସନ ଦଉଛନ୍, ଆଜ୍ଞା। ରାସ୍ତା ସେ ନାଇଁ ଛାଡ଼ଲା, କି ଜୁହାର ନାଇଁ କଲା, ଦାଦାଗିରି କରସି, କି ଅଉର କାଣା କରସି, କି ଅଉର କାଣା କରସି, ଯେତ୍କି ବି ଟପିକ, ସାର୍ ଟିକେ ଶୁନବେ। ଆଜ୍ଞା। ସେମାନେ ଯେନ୍ ଦଉଛନ୍, ଯଦି ଆପଣ ଦୋଷ କଲେ, ଆଜ୍ଞା। ଆପଣଙ୍କର ପରିବାର କାଁଟା କଲା? ଆଜ୍ଞା, ଆମର କିଛି, ଆଉ ଗୁଟେ କଥା ଅଛେ ଆଜ୍ଞା, ଯେ ମୋର ଦା, ଆମେ ତିନିଟା ଭାଇ ଅଛୁ, ମୋର ଦୁହି ଦା ବି କିରିୟା କରିଛନ୍, କିନ୍ତୁ ମୋର ଦା ମାନଙ୍କର ବି ପତର ନାଇଁ ନାପଲେ, ମୋର ଦା ମାନଙ୍କୁ ବି ମାନେ ଘିନା ବିକିନା କିଛି ନାଇଁ ଦେଲେ। ଆମର ପରିବାରର କିଏ କିଛି ଭୁଲ ନାଇଁ କରି ଆଜ୍ଞା, ଖାଲି ମନାନ୍ତରରେ ମାନେ ତାମାନେ ଗୁଟେ ଅଙ୍ଗୁରରେ ତାମାନେ ଆମକୁ ପରିବାରକେ ଏନ୍ତା କରୁଛନ୍, ନାଇଁଲେ ମୋର ଦା ମାନେ ବି ଦୁଇଟା କିରିୟା କରିଛନ୍। ତାକର ଦାଦା ମାନେ କିରିୟା କରିଛନ୍ ବୋଲଛନ୍, ଆପଣ ଶୁନୁଛନ୍ ଆଜ୍ଞା। ଆମେ ତ ବତା ଶିଖା ନାଇଁ କରବାର୍, ଛୋଟ ଛୁଆଟେ ନୁହେସନ୍, ଗୁଟେ ପ୍ରାପ୍ତ ବୟସ୍କ ଲୋକଟେ। ସେ ଯଦି କିରିୟା କରିଛନ୍, ତାହାକୁ କଏନମୁଡ଼ା ଗାଁ କାହେଁ ନାଇଁ ମିଶାଲା? ଆପଣ ମାନେ ଇ ତଥ୍ୟକେ ଆଧାର ନାଇଁ କରି କରି କେନ୍ତା କରି ସତ୍ୟାସତ୍ୟକେ ବି ନାଇଁ ଦେଖିକରି, ଜଣେ ଯେହେତୁ କ୍ଷମା ମାଗମି ବୋଲଛନ୍, ତାକର ଭୁଲ ଯଦି ହେଇଛେ କି ନାଇଁ ହେଇଛେ, ସେଟା ଆପଣ ଦୁହି କୁଲ ବିଚାର କରବେ ଆଜ୍ଞା। ଆପଣ ବି ହେଲେ ଆମେ ଭିଡିଓରେ ଦେଖାମୁ। ଇ ଆଜ୍ଞା ଯେତ୍କି ଦିନ ତକ୍ ହଉଥିବେ, ଆମେ ସତ୍ୟତା ଉଜାଗର କରବାର ଆମର କର୍ତ୍ତବ୍ୟ ରହୁଛେ, ଯେ ଆମର ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ଖାଲି ଗୁଟେ, ଆମର ପ୍ରିୟ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଶୁଭାରାମର ପରିବାରକେ ନ୍ୟାୟ ମିଲୁ, ଗାଁଟା ସତ୍ୟାସତ୍ୟ ବୁଝିପାରୁ, ଆର୍ ପୁଣି ଏକତା ହେଇକରି ଭାଇ ଦେଇ ହିସାବେ କଏନମୁଡ଼ା ଗାଁରେ ସୁନାର କୁକରା ଉଡୁ ବୋଲିକରି ଆମର ଚେଷ୍ଟା ରହୁଛେ। ଦର୍ଶକ ମାନଙ୍କୁ ଆପଣ କାଣା କହେବାର୍‌କେ ଚାହେଁବେ ଆଜ୍ଞା? ମୁଇଁ ଦର୍ଶକ ମାନଙ୍କୁ ଜୁହାର କରୁଛେଁ ଯେ ଯେତ୍କି ବି କହିଛେଁ ମୋର୍ ସତ୍ୟତା ଅଛେ, ମୋର୍ ପାଖେ ସବୁ ଭିଡିଓ ଅଛେ, ରେକର୍ଡିଂ ଅଛେ, ଫଟୋ ଅଛେ, ସବୁ ସତ୍ୟତା ଅଛେ। ମୁଇଁ ଦର୍ଶକ ମାନଙ୍କୁ ମୁଇଁ କହୁଛେଁ ଯେ ମୁଇଁ କେନ୍ତାରେ ଗାଁ ଥି ମିଶି ଯାତି, ଗାଁ ମାକେ କହୁଛେଁ, ଗାଁରେ ମିଶି ଯାତି ବୋଲିକରି ମୁଇଁ ଗାଁ ମାକେ ଦର୍ଶକ ମାନଙ୍କୁ ଜୁହାର କରୁଛେଁ। କିଛି ଲୋକ କହୁଛନ୍ ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ଯେ ଯେନ୍ଟା ଭିଡିଓ ମାଧ୍ୟମରେ ଜୁହାର କରିକରି କହୁଛେ, ଗାଁ ନୁ କାଣା ଜୁହାର କରବା? ଆଜ୍ଞା, ମୁଇଁ ତିନ୍ ଥର, ଚାର୍ ଥର ଜୁହାର କଲିନ ଆଜ୍ଞା। ମତ ମତାନ୍ତର ନିଶ୍ଚିତ ହିସାବେ ଘଟିଛେ ମୋର୍ ପ୍ରିୟ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ। ବାର ବାର ହାତ ଯୋଡ଼ି କରି କ୍ଷମା ମାଗି କରି ଆପଣଙ୍କର ସାମ୍ନାରେ ଇ ଆଜ୍ଞା ଜଣକ ଠିଆ ହଉଛନ୍ ଯେ ମତେ ନ୍ୟାୟ ମିଲୁ। କଲେକ୍ଟର ଜିଲ୍ଲାପାଳ ମହୋଦୟକେ ଲିଖି କରି ଦେଇଛନ୍, ରିସିଭ କରେଇଛନ୍ ଆଜ୍ଞା। ଗତ ସୋମବାର ଦିନ ଲିଖି କରି ଦେଇଛନ୍ ଯେ ମତେ ନ୍ୟାୟ ଦିଆଯାଉ, ଯଦି ନ୍ୟାୟ ନାଇଁ ମିଲବା ମୁଇଁ ଇଚ୍ଛା ମୃତ୍ୟୁ ହେଲେ ସରକାର ମତେ ଦଉ, ଯେ ଏନ୍ତା ନିର୍ଲଜ ଜୀବନ ଜିଇଁ କରି ମୋର ଆର୍ କିଛି ଲାଭ ନାଇଁନ ବୋଲି ଲିଖା ଦେଇଛନ୍ ମୋର ପ୍ରିୟ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ। ଆମେ ଇ ଲିଖାଟା ଆପଣମାନଙ୍କର ସାମ୍ନାରେ ସ୍କ୍ରିନରେ ବି ରଖମୁ, ଯେନ୍ଟା ସତ୍ୟତା ଅଛେ ଆପଣମାନଙ୍କର ସାମ୍ନାରେ ରହେବା। କିନ୍ତୁ ଇ ଜିନିଷକେ ଆପଣ କେନ୍ଦ୍ରୀଭୂତ ନାଇଁ କରି କରି ଗାଁରେ ଗୁଟେ ସଭା ସମିତି କରି କରି ଗାଁର ପ୍ରତ୍ୟେକ ଭଦ୍ର ବ୍ୟକ୍ତି, ଗାଁର ମହିଳା ମା ମାନଙ୍କୁ, ବଡ଼ ବଡ଼କା ମୋର ମାନ୍ତା ଲୋକମାନଙ୍କୁ, ଭଦ୍ର ବ୍ୟକ୍ତି ଆଜ୍ଞାକୁ ହାତ ଯୋଡ଼ି କରି ନିବେଦନ ରହୁଛେ ଆଜ୍ଞା, ଯେ ସଭା ସମିତିଟେ କରି କରି ତାଙ୍କର ପରିବାରକେ ଶୁଭାରାମ ଆଜ୍ଞାଙ୍କର ସାଉଁଟି କରି ରଖୁନ୍। ଯେନ୍ଟା ହଉଛେ ନିଜର ଗାଁକେ ମା ବୋଲସନ୍ ଆଜ୍ଞା। ଆର୍ ସେ ମା ହିସାବେ ପୁଅକେ ଯେନ୍ତା ଦୁରିଆ ନାଇଁ କରୁ, ଆପଣ ମାନେ ଠାନକେ ମିଳିମିଶି କରି ରହେବେ, ଇଟା ଆମର ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ରହୁଛେ। ଆର୍ କିଛି କହେବାରକେ ଚାହୁଁଛନ୍ କେ ଆଜ୍ଞା? ନା, ଆଉ କିଛି ନା କହେ। ତ ଗାଁ ମା ଯେନ୍ ମାନେ ବି ଭିଡିଓ ଦେଖୁଛନ୍ ଆପଣଙ୍କର ଭିଡିଓଟା, ଆଜ୍ଞା। ସେଇମାନଙ୍କୁ କାଁ ବୋଲବେ? ଆଜ୍ଞା, ମୁଇଁ ଗାଁ ମାକେ ଜୁହାର କରୁଛେଁ ଯେ ମୁଇଁ କେନ୍ତାରେ ଗାଁରେ ମିଶି ଯାତି ବୋଲିକରି ମୁଇଁ ଗାଁ ମାକେ ଆଉ ଦର୍ଶକ ମାନଙ୍କୁ ଜୁହାର କରୁଛେଁ ଆଜ୍ଞା। ଶୁନଲେ ଆଜ୍ଞା, ଆଉର୍ କିଛି ତଥ୍ୟ ରଖବାର ନାଇଁନ। ଇ ଯେନ୍ ଲିଖା ଆମେ ଦେଇ ପାରମୁ ତ ଆଜ୍ଞା? ହଁ ଆଜ୍ଞା, ଦେବେ ଆଜ୍ଞା। ତ ଦେଖୁନ୍, ପୁଣି ଥରେ ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ରିପିଟ କରୁଛେ, ପ୍ରତ୍ୟେକ ଗାଁକେ ମା ବୋଲିକରି କହୁଛୁ, ମାର ସମ୍ବୋଧନ କରୁଛୁ, ସେଥିର୍ ଲାଗି ଶୁଭାରାମର ପରିବାରକେ କୁଲେଇ ନଉ କଏନମୁଡ଼ା ଗାଁଟା ଆର୍ ଭାଇ ଦେଇ ହିସାବେ ଚଲବେ ବୋଲିକରି ଆମେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ହାତ ଯୋଡ଼ିକରି ବିନୀତ ପ୍ରାର୍ଥନା କରୁଛୁ ଆଜ୍ଞା। ଜୟ ଶ୍ରୀରାମ।